नमस्कार दर्शकों, मैं तादर चचोंग आप सबको वॉइस नाउ के इस टॉक शो पे शुभ स्वागत करता हूं। जी हां दर्शकों, आज का हमारा खास मेहमान है श्री किपा कामन। श्री किपा कामन को स्क्रीन पे लाने से पहले मैं आपको इनके कुछ विशेष परिचय बताना चाहूँगा। श्री किपा कामन जी, इनका पढ़ाई लिखाई को इनके ही गांव में बसे Government Primary School Chabang से आरंभ की थी। वहाँ से इन्होंने पाँचवीं कक्षा को पास करके Government Middle School हिया में पढ़ाई की, जो कि आज की तारीख में न्यापिन सर्कल के अंतर्गत आते हैं। हिया से आठवीं कक्षा पास करके इन्होंने Government Higher Secondary School न्यापिन में दाखिल हुआ और Government Higher Secondary School न्यापिन से 12वीं कक्षा पास करके इन्होंने अपने स्नातक कला की पढ़ाई Dera Natung Government College ईटानगर में Political Science Department से पूरी की। इस प्रकार इन्होंने बचपन से ही पढ़ाई लिखाई में बहुत रुचि रहा, खास करके साहित्य का प्रेमी रहा। पॉलिटिकल डिपार्टमेंट के होते हुए भी और आज तक वह रिसर्च कार्य में बहुत मगन रहते हैं। दर्शकों, इनको स्क्रीन पे लाने से पहले आपको हम यह बताना चाहूँगा कि इन्होंने हमारे इस टॉक शो के जरिए पहला एपिसोड में ही आपको यह बताए थे कि उइव कहाँ से आया और इसके कितने प्रकार हैं। उस पहला एपिसोड में बताए गए एक प्रकार को आज कामन जी हम सबको बताने जा रहे हैं और वह प्रकार है दोनी यूलो। Malang malangam paling cho sariam ai. Ngo kilu Yulo ge lingkuam bing tampi ba, hoge Nyor Yulo e gue, Nyobia Yulo e gue am yo piku ba. Ho sariam Nyobia Yulom nyo tam tarine la bing pepa, ngu kaje Nyobia Yulom nyo tarine. Ham nyo made be Nyobia e hogue ham ngu ingu bing tamcho tuso. Nyobia Yulo nam si, si gamin gabe depa, Nyobia oge Yulo, Nyobia mane nyo min haname nyo kuam bing ge dwai. Bia maname nge hapung ha bia namam bia do hogabe Nyobia. Yulo rini si ngul ge alebu oge karbu ui vadwai. Donyi Yulom ngu gyotam cho tarine, Donyi Yulo e hogue. Donyi Yulo namsi ekam Donyi la Yulo pa, he ain gamin gabere pagari. Donyi namsi ngul chingdu, nya ngul nyasang kue chingdu. Ane Donyi ni, Donyi nyedo hoge, Ane Donyi ni Yulo manamam, Yulo Donyi Yulo do. Donyi Yulo e, Ane Donyi ngulam, ngul ge nyakuam gamlung char bue, tarbuk pu bue, gamlung chak bue, ngom ni jalo lo bukbuk ji bue, nikam damrak talo, nikam riang gung talo, ngulam, nikam abu gam bug ji buam cham ngul ge yaji yalom ho cham jidu ne, Ane Donyi hala ngule, ngul nyasang kue, Ane Donyi ni kamdo. Sig Donyi name, Ane Donyi la Sig Atu, Sig e sachang ge malik ampa, Ane Donyi nyedo lo ge kaibu ampa. Hogabe, Donyi oiwam hogabe ngul mage dene, nu Ane Donyi nu ngulam tarbuk pu bue, gamlung chak bue. Nu ngul ge yaji yalo ma cham hoge ato halai la ngule Ane Donyi ni kamdo. Hagwang be ngul kamdo ne, sam madu be ngule, nyebwam kam ngule kenung malai la. Hi nyabum aleng pam ke kenung malai la ngul rowam ko mudu. Hoge sam saga be kodu si atsiri ni ai mamadu. Saga ko lai la kenung malai la hoge ai maname Ane Donyi ne ni subu talam tarbuk gamlung chabu talam ngule puja mala ngule ai mala kamla jo larenam Ane Donyi ni ham Donyi Yulo a hadu nala. Hogabe Donyi Yulo si Yulo Nyobia Yulo ge kai yabue, Donyi Yulo su si atang kakya me madu. Hoge so su au su bia ai hague madu so Yulo si manyu madu, Donyi Yulo e aking aking gu mata do so si nyada jang jang te ge angkolo kam parak nela Yulo dong sikar te dakulo angrak imrak la hoge hu kam nyo ho Donyi Yulo e, Donyi Yulo lo madu. He jang jang tege angrini, nyeme nyamrini. Ane Donyi, nyeme nyamdo, nyamdo hoke hamre riangre chila hoke Donyi Yulo e mage dane la. Ho subu e vela. Hokebe Donyi Yulo si, hepa ngul ge Ane Donyi mane ngul ge kamla, Yulo Donyi Yulom kola ngul ge manam si. Ham hapila so su ngul ge sangming taya am pala, pala ila, Yulo gumla ila, hoge ev kola ila, manamam ham Donyi Yulo adu nake. Hogebe si agale be gyola, gyojar gyoming lo kamnal ve tegap gabrem koram, hoge migu gam tuam, gyogam gyoj tarne, he Donyi Yulo ge lingkwe, he ni ba. बहुत बहुत धन्यवाद किपा कामन जी। हम उम्मीद करते हैं कि आपके द्वारा कहे गए अनमोल शब्दों को आज के निशी जनजाति के युवा पीढ़ी यानी नए पीढ़ी जरूर सीखे होंगे। और यह टॉक शो हम इसीलिए कर रहे हैं कि हमारे निशी जनजाति के भाषा आज की तारीख में खोते जा रहे हैं। भाषा के साथ साथ हमारा साहित्य भी लुप्त होते जा रहे हैं और इस लुप्त होने वाले साहित्य को, भाषा को हम इस डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए आप तक पहुंचाना चाहते हैं। इस प्रकार यह निशी जनजाति के भाषा और साहित्य को बचाने का एक प्रयास है। और दर्शकों, हम आपसे ये गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आप निशी जनजाति की इस साहित्य को पसंद आया तो हमारे साथ हर पल बने रहें। हर सप्ताह ठीक इसी दिन हम आपको श्रीमान किपा कामन के द्वारा इस निशी जनजाति के साहित्य को प्रसारण करके आप तक पहुंचाने का हर पल प्रयास करेंगे। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।